Buiti achülürüni, buiti achülürüni houn sun ánigu. Le buagu nege houn, waugiñe wadügaba álügüdahani, wadügaba ayanuhani luma íbiri Babakle, gayara láamuga layanuhan woun luagu, luaguti wanaragua, ka lan lílabei wanaragua. Gíbetiñu, gíbetiñu ánigu áhuati huraraü le, but ibidiñeti houn. Ibidiñeti liricha aban katei houn. So, awanhati luma íbiri o to, pues, conectaha. So, buiti achülürüni bun, buiti achülürüni bun, aban íbiri hímeiti, aban íbiri multifacético en lo que es la idiosincrasia, en lo que es la cultura garífuna. Es un líder, es un eminente artífice de muchas cosas, le gusta el canto, le gusta la lucha, es un hombre muy comprometido con la cultura, muy comprometido con la causa, y por lo siguiente creo que todos nosotros el año pasado vimos la liberación de Babakle, fue una de las transmisiones que rompió todos los récords, muchas, muchas, bürübünu Garínagu, bürübünu Garínagu éihei buga luaguti Babakle, ligía, luna Babakle, subusi wamani ka lan asusereda lun Babakle. Uguñe, cierto, wayanuhan luagu wanaraguaü. Ladüga gíbetiñu gabinahatiñu lun, but ibidiñeti lila wanaragua houn. So, líchiga duati Babakle luagu wagudi. Luagu aban explain woun, ka lan lílabei, lúmagiñe ibabani le hayusubei wanaragua dei, yáwuitu to hayusuboun wanaragua, anügüni to hanügüba wanaragua. So, nibu, buiti achülürüni, buiti, úati aban liweirin asalalaü bun, iseri irumu le, houn sun bifamilia, houn sun Garínagu, búmañadibu íbiri. Bueno, seremein niña bun, seremein houn sun ha, eyegubani, bigibigidi to buma, anihán lan, bueno, ídiherani le líchubei Bungiu woun luma isubudi, luagu wariñagun woungua guale lan, ka lan mégeibei woun tuéigiñebei katei to. Aban katei, bueno, níchu giñe seremein houn ha réitigua le badülebaña wawagu, buagu guentó lun haríagudiwa. Seremein niña giñe houn. Bueno, íbiri, aban katei luagu wanaragua le nisubudi o le naganbubei luagu le níchubei fe. Nugía keisi Garifuna, aban lidan dan nadügüni le lani Garifuna, aban nebelurun lidoun tima libagari Garifuna, le tima habagari buga wéiyaaña. Wayunagu. Ida liña lan, ladüga buga dan wagüriahóun, úati buga inebesei woun luagu lanichigu. Bueno, lidan giñe abinahani le wanaragua, le tima lani buga wügüri, lubá buga. Pero toti labinahan Garifuna kei behenga luagu tubabu ageindaguni, warense, larense lubua Garifuna, tubabu loudin ageindagua, ladüga mosu buga laramudagun luéi buga habuduni, ha úmabei lageindagua, ha úmabei lageindagua. Aban kateiti luaguti lébutina Garifuna, ñein lubéi tima laramudagun, porque sunti tura aramudaguaü. Bunidi, ababan, au, lun laramudagun. Igibu lun laramudagun. Lura ladaüragun lun laramudagun. Sun katei lun laramudagun, lun ibidiñe lan katei lan. Ligía lubeiti dan lasansiragun Garifuna lun labinahani, mosu laramudúniwa sun lura, lúmagiñe ligina, ligibu, hasta lugudi. Ladüga siñati lasubudirúniwa katei lan. Adia, bueno, tigía bugati hadaürabu, bueno, anihan ababan, anihein lubéi giñe wéihin luagu ababan nuhu fiu, aban tíchugúniwa, iyabu, isubusei luagu. Yeah. Isubuseiti to, gíbeti Garinagu casi ibidiñeti buri katei le houn. Ladüga wagía dan webelurun abinaha, napurahabeiti, nayanuhabeiti tuagu buri katei to ítara. Ladüga gíbeti warihin, gíbeti narihin, anihein aban bamanichun ladüga sigene, basigeneruba, ñeinbei sigenei luagu. Ladüga mama te wéingu luagu chu lan wau, hamuga, ha subudibaña, sino que inebesei luagu le wani. Ababan, ani bálügüdina tugura buga wayanuha luagu ababan, ka lan lílabei ababan. Ababan barüti isubusei. Aruruhúati. Luéi meme lasubudirúniwa katei lan lídanbei lun leihúniwa kamá le hamuga aban urúei lan habadinagua harutiñu. Ñéingiñeti tabei isubusei to dan hóudin buga ageindagua. Gíbeti timini, ladüga tídangiñe isubusei to lariha le aban halíñein lan lágani. Ágani. Ai, halíañein lan ágani. Entonces, gádürü ñounti isubusei to aban ligibugiñe, biama luagu lóuba. Dügua musu yanu le luma Baba Cle, pero fena wabudaya lan, fena wawagü lan lun. Layanuhaña buga luagu isubusei to luagu ababani. Nibu Baba Cle deme ya conectar baba, no? Layanuhaña buga luagu ababani. Lubei wanaragua le íñugiñebei lun. Fena uguñe lan Baba Cle wamoun, aban íbiri hímeiti, aban íbiri. Layanuhaña buati luagu ababani, gíbeti gürigia hínsiñeti wanaragua houn. Uguñe Baba Cle wamoun gía láamuga layanuha luagu sun katei le. Hínsiñehabuti wanaragua. Wagía kei limuna, nugía kei limuna, lénigi habinawé wanaragua Limú, hínsiñehabuti houn sun Garínagu. Y según heregun, ligíatimani wanaragua buídutimabei. Pero layanuhati Baba Cle woun ka lan lílabei, ka katei le hafidibei wanaragua. Ka katei le hafidibei, luagu bo, ya to, layanuhaba tuagu espejo to, tuagu bo, luagu bo ababani. Layanuhaba tuagu dunigu, layanuhaba tuagu hasta guante, y layanuhaba tuagu hasta tuagu flecha to hayusuba wanaragua. O sea, uguñeti Baba Cle wamoun, lun megía lan wasigiruni dasi le, íbiri Darío, y no, mámati libuidun katei nitu, níbugaña. Y seremein giñe, seremein waña bun, buguya aban yei hímeiti, aban yei áfaaguatu luagu libagari. Dagía sun le wayumaha bagiñe buma, por cierto, wayanuha buma. Ana hayai. Ok, susi mutu ba duiguagü lan wakatei le. So, amuriñahatiwa huma sun huguya lun compartir humani video le, compartir huma hama hamada huguya, humada. Gaya lámuga, añete hibigigia hamada, añete apa hibigigia humada. So, gibe licha Garifuna, luagu tile wafa. Reiti gua le lubei nadügüni. Nofu dali wanaragua. Niha. Nofu da, niha wanaragua. Ok. Ana haya nubi. Niha baba. Kei baba me nani ge aban isubu de yege, aban yege, tuma aban lanagagi. Niha le lau wügüri le lo bage bai. Larihi, larihi yahu. Ariha ligía, anihán aban ligibugiñe lun léihini ünabugiñe. Ladüga lun léihin yágiñe halíañein lan niha te le rara, ligiati anihein lubéi migife buriti muehate ababa. Migife buriti ababa. Ñéingiñe líchigei yágiñe. Míbeti bugati toubati lanahabun, to buga hani to, lani gayu, lani funume warügü, arina. Anima, ya, arina. Ani lóugiñe lun gawara lan léitei huno bo taramudagu isubusei to, subu, hagíarügü ita subu, ida lan teibugu isubusei to. Lau buga, lau buga umasaüsaü, tiabin, lau buga, léibuga binadü buga hani Garínagu, lau umasaüsaü. Tauti isubusei to dan hayabin lun hadigirun, ladigira lira ñéingiñe líchigida niha hudugu, aba leihin halíañein lan ágani le, ñéingiñe bugati harihei halíañein lan ágani le, lun gawara lan hadügüni le lunbei hadügüni, lubá buga lun hageindagun. Adia, nuha, ligía lílabei ababa. Tuagu isubusei to, luma buga lamudun no kabu, la wügüri, luma mama lubuidun wala katei lan. Luma liabin ligibu. Le ligibu lebo la fororun, liabin meme la haruti meme buga. Anihán le, luagu meme buga hagibu, waru na, lumu duha hagu ma hageindagua, luagu buga hiadege igibu lira. Entonces, lárigiñe bugati lira, nuha buati sun to, y musue. Mosuba lafóurun sun ligibu lun ihuno liaigiñe, lun gawara lan ibidiwa lan katei lan. Anihán le hénemeti ayusuwati luagu wanaragua. Ladüga le dan buga léibaagun garifuna. Mosu buga lagidahani katei wewe luariu, lun buga lagidahani árabu luariu lun gawara lan léibaagun. Ligía lílabei dan labinahan garifuna wanaragua. Mosu buga líchuni bián liyada láhuduragun murusun lan lariñurudun lun gawara lan labarahani sun le lunbei ligibugiñe lan, lun gawara lan lásügürün. Mayusurun lumutu lau uri, ladüga reintu buga lau uri, mosuba layusuruni lun. Lun gawara lan liri. Anihein giñe aban wádangiñe lídangiñe katei le, dan hayusuruni, anihán burí le. Yawi. Manera, manera behega yawi nibu. Nihán le yawi. Yawi. Compartir huméi a sun gürigia hayagubei. Vamos a repetirlo en castellano, hermana, compañera Yoyi, para que entienda de que el hermano Babakle está hablando de lo que es el juego místico del máscaro. Mucha gente lo juegan, pero no entiende el significado del vestimento del garífuna. Babakle está dando una explicación explícita para que la gente entienda. Buma idi, íbiri. Ok. Tau buga yawi to. Dánbati tiabin yawi to. Porque anihánbati wanaragua le ichügüdinabei, ligíaba bugati añüdün furumiñe. Ibidiñewati, anite hañati ha híbiri lárigiñe, añaha lan lóubagu lun gawara lan houdin héibuga lan lun léihini buga hágani héinga no würi tura. Ni kata lira lábugiñe pe añahein híbiri lábugiñe, lanagagiñe. Anihánti le aramudu lun buga, luaba buga lun buga wadarahani, kebe ubei nege wadarahani, sagadi wawari wadarahani sun le lunbei wéibuguni. Dánbati léibaagun garifuna. Dan léibaagun, ligía dan labinahan garifuna wanaragua, furumiñeti ladüga lachubahan gabayu. Ani wadügüni lárigoun, adügabei le badügüni, badügüni lárigoun, adüga ligibei. Weleti gíbeti Garinagu, bueno, anhoun wayanuha machurahabadiwa luagu, sun habinahan wele kamá le hamuga. Bueno, merigei. Iseri labinan irahüñü guentó, mabinan hamaali, masandi hamaali labinahóuniwa wanaragua. Adia, sun buga lira erei, lubá buga béibaagun. Gagara baliati. Nihein garabali, nihein erei, héreti biada, héreti buagu, héreti sun le buágubei. Adia, pero sun lira, bueno, le buga binadu, wayanuha luagu le buga binadu. Bueno, tuma buga tiabin hóuburuni buga háhabu. Porque dauti bugati garifuna, guante haña tugu ele, dauti bugati garifuna lun hadouruni háhabu, mai siñati bugati lasubudiruni ka lan háhabubei, héreti lúhabu garifuna. Anheinti túhabu würi, huáliruti leihún, siñati bugati lasubudirúniwa katei lan. Beli, ligíabati lebeluhabei garifuna ñein. Bueno, lun wadügüña sun lira. Lugudi. Fóuru lumutu buga giñe lugudi. Ladüga mosu labela bi dabiarugun. Mama buga sabadu, adüga hamutu buga hasábadu houn. Adia, pero fóura hamutu, sabadu wamá tuagu, porque tuge wayusu buga le, bueno, sabadu wamá tuagu. Ítara liñati lídangiñe le lánibei garifuna, lun gawara lan ladügüni, lubei ladügüni. Gíbeti, ǘrüwañein chubóu ladüga garifuna lun gawara lan dan léibaagun. Dan lachubahan, kebe wabuga wayanuhan, dan lachubahan, labinahan gabayu. Anihein lebei labinahan, benau, babelu. Ogobo gubana behañei. Añaha íbirigu Beliseana, you know, just Bernard Núñez, just, you know, we wanna explain about the wanaragua, you know, subusi undu gufuñe de la ugile garifuna, you know, share the video, you know, share the video because we wanna all Garifuna know the info Babakle talking about. Houn sun ánigu, compartir huméi, compartir huméi video le para que así más hermanos y garífunas puedan ver lo que Babakle está explicando, porque es algo sumamente importante que hablé con él en la ciudad de Chicago, conocí al hermano porque yo siempre he sido seguidor de los hermanos que luchan como Miriam, como Babakle, como Luther, aquellos hermanos que luchan por la causa garífuna y por lo siguiente es necesario para que podamos comenzar. Buma idi, íbiri. Ok, niabati weingubei. Bueno, luma disedu wamá luagu, porque busén hamuga lun ahi, busén habéi gürigia hálügüdahan luagu wanaragua, bueno, buítimati giñe lun hálügüdahan. Lun giñe hasubudiruni, wíchaagun fe woungua, ibidiñeti nun súngubei, súngubei, anihein lubéi amu subuditi giñe, buítimati hamuga lun gawara lan giñe layanuhan luagu ka lan líminibei ladaüragun wanaragua, porque luágutima wayanuha wele. Ka lan líminibei labinahan wanaragua. Sun tura, gati warihini woungua. Ladüga dan wachülürün wageira, lun wañuurun larubeña, ñéingiñe aban wóudin ñura luagu murusun árabu, larihin gárabute wabéi, wasubudirubei. Bueno. Ok, sigiba, sigiba. Liwínwabei Garifuna. Entonces, ítara lubati wasubudiruni ka léibagubei. Eiha hamá ida liña lan léibagu usari. Ariha waméi lageindagua usari. Ariha waméi ida liña léibagu gabayu. Ariha waméi ida liña lan ladügühan gabayu. Adügühatiwa ti dan wabinaha wanaragua. Ariha wamuti, isandi wamuti giñe ítara liña lan. Adia, mama labinahan aban limalu ñüraüti. Labinahan aban limalu le buiti, le héreti, le fureseti. Kei lubéi aban gabayu. Ñéingiñe ba wéihei labinahan Garifuna. Ya, la ogobo banibei ha murusun, íbiri. Ladüga lababei gayara to. Nuguya, hádangiñe gürigia ha hínsiñeti anichigu nun. Lidan buyibu luagu nageira, limu, madeirütina buga estrenu. I lun buga nadeiruña aban ílagu lun habinaha wanaragua sebei buga. Hádangiñe gürigia ha buga ñesabaña gabinati wanaragua, porque náuguti, ani aban náuguti gemuti wanaragua, ani aban niáurite gemuti giñe wanaragua. But hínsiñeti anichigu nun, hínsiñeti anichigu nun, so hínsiñeti nun lun bun explain nani, bui, katei le houn ánigu, ladüga gíbeti ánigu úati gunfuranda hamani. So, quiero que compartan el video, por favor, para que así más personas puedan ver lo que Babakle está hablando. Por ejemplo, él está hablando ahora más que nada de los pasos del wanaragua, del máscaro. Él está hablando del paso del venado y paso del caballo, que son como tres pasos que tiene el máscaro. Buméi dimurei, íbiri. Ayé, lídangiñe sun katei lira. Gueleti, lídangiñeti labinahan Garifuna guele, bueno, lásigirubei buga dan ñeinmeme girumei, aba lanügǘniwa, lóufudúniwa ítaratima, ídatima lan, i wendei ligía guele wanaragua, guele wendei lite lasansiragun wanaragua. Gueleti liabin, ídatima lan, kátima lan uagu labinahei, bueno, aban wanügüni igibu le, aban wafeindiruni, aban wíchuguni buidu, lun lubeigiñe líchuguna como imitándole, lun wóufuduni lunmeme le busenbei labeichuniwa, le lubéi láfaragüdüniwa, ida liña lan wadügün lun wein negeñu, le guna luagu wagundan hamá lau. Pero le ibidiñebei lun, ke Garifuna, hangila lau le lani. Ladüga eiha lumuti ligibu, ligibu haruti. Ligía funa lubéi dan lafeindirun igibu le, ítara aban lafeindirun noun funati. Eiha lumuti luagu leihini lan aban würi, ibidiñeti houn luagu le waranserun lan le wámagua, wani lan le, lun wageindaguni le wánibei. Ligía lubéi, anihein lubéi dan woudin lun wageindaguni lanichigu Garifuna, áfaratiwa garaun, pero wanagangiñe tidan wanigi, nihántimati le wayusurubei. Ladüga ñídangiñe le liabin sun ichügüdinaü, yayeinti lichügüdinaü lageindagua Garifuna. Lídanti sun le. Yayein lichügüdinaü, ladüga yayein lanügei sun lisubudi, lun gawara lan anihagua lubéi lageira, anihagua lubéi lanichigu Garifuna guele, lun anihein lubéi guele, wendeni guele, igundani guele, pero le ibidiñebei houn híbiri irahüñü, ligíatima buídubei lun wóufudahani guele, lanichigu Garifuna, lun hasubudiruni ka lan uagu layusurúa le, ka lan uagu ladügǘwa lageindagua Garifuna luagu lanichigu dan ligía. Súnti lira, bueno, anihein giñeti wéihini Balisi, dan wálügüdüni Balisina, bueno, gálügüda wéinati. Dan nachülürün Balisi, bueno, inga hamuti giñeti Balisina. Ligíameme wanaragua. Porque dan lachülürüni Balisina, labinahani wanaragua bun. Ligía furumiñeti lachülürüba pasu lira, eihabei labinaha Balisina. Ligía furumiñeti, be baülü mutiti lílagu, porque ya allá ya es otra, ámuhali buga, ámuhali fulasu lira, ámuhali urúei, eihaboun ladaüragun Balisina luma ladaüragun Indurana, ámuhali. Ligía meme wayusu, dan wachülürün wabudin ligía meme. Le mutu wachülürün, bau wamuti liwendei Garifuna, bau wamuti giñe lageindau Garifuna lumagua le langilau lan. Ligía nibu, ladüga nibu Balisina yusutiña aban katei kei aban X hagibugiñe. Aban X, diferente gobierno. Exactamente. Exactamente. Gíbetiña gürigia úati gunfuranda hamani, ladüga hen mabidiñe hamá Belísina, pero Belísina, ladüga Belísina yusutiña espada, ladüga yubu buga, tau buga, rena ka lan tengo no espada lau Garifuna, lau, tau bageindagu. Ladüga lau explain mani, isubara, lau explain Gíbeti tiri. Anuhuti tuguya, amu tiri, anuhoun, kaha buga tiri gaya, pero anuhuti isubara to numa, anuhoun numa hulíligati, manügün numutu ñahun. Anuhoun bián, aban isubara tuguya to tima hayusurubu Garínagu, durutu, dabubererautu, ñürautu. Tuguya tima hayusurubu meha lun houdin árabu. Kaha tiri isubara to gaya bulieina lubéi. Tuguya, ahi, baiha ya nubie, nuha, ahi, ha sungubei ya. Nuhudiña houn Garínagu, houn wügüriña káltima lan, le neimebei línsiñe wani woun, lun gawara lan gama wamani wabe tidan diba ma. Nihein lan Garífuna tidan, Garífuna du tidan wanigi. Nuha. Nuha da. Ligía, ligía. Compartir huméi este video, le niduheñu, compartir huméi, es sumamente importante. Estamos hablando de la cultura, máximamente del juego máscaro, porque muchos a veces jugamos, bailamos, pero no entendemos la filosofía. Babakle es un hombre eminente, conocedor de lo que es el arte, máximamente el baile máscaro, y queremos que nos hagan preguntas, queremos que, pues, expongan sus preguntas, porque muchos tienen inquietud para poder despejarnos de algunas dudas, porque siempre tenemos dudas. Yo soy un tipo dudoso de muchas cosas. Entonces, por lo siguiente, queremos que nos compartan el video para que muchos puedan unirse y podamos unir en esta causa. So, ina faña go huméi, le wadügübei guentó. Bumei dimei biri. Ahí está, le bagari, so, nuestra cultura, neinga lo musu, lo gai, lo chumagu, le gama, no muti, ya no lo chumagu. Es rica y tiene sus secretos. Los jóvenes tienen que conocer los secretos de nuestra cultura. Pero ¿qué es lo que está pasando? Estamos enseñando muchos conocedores, no voy a hablar mal de ningún maestro ni nada, pero muchos conocedores de nuestra cultura, los que dicen conocer, están dando la enseñanza al revés. Para enseñar, primero tenemos que sacarlo, lo que tenemos en nuestro corazón como garífuna para poder enseñarlo. Muchos van a las universidades, yo creo bastante en los estudios que uno tiene que estudiar, pero lo que es la cultura, que no la cambiemos. Porque hoy en día estamos enseñando tantas cosas y nuestra gente está tan confundida, tanto en historia y como también confundida en cultura. Porque muchos hablan que directa, yo no sé, muchos no les va a gustar esa palabra, pero muchos dicen, si nosotros, no sé si tú lo has escuchado, hablan mucho de África, pero nadie, muchos, pero nadie habla de San Vicente. Se habla de África, pero nadie está hablando de San Vicente. Primero hablemos de San Vicente y después escudriñemos de dónde llegaron los que estaban en San Vicente. Primero hablemos de la mezcla que hubo en San Vicente y cuánto tiempo llevó para mezclarse. Eso es lo que nosotros, la enseñanza del garífuna. Entonces vamos a recuperar nuestra cultura como es. ¿Me entiende? De ahí tiene que partir eso. Si vamos a enseñar de Wanaragua, que enseñemos lo que es del Wanaragua antes que alguien lo baile. Porque hay entrevistas. Las cámaras, hay cámaras que te van a entrevistar y te preguntan qué significa tal cosa y muchos no saben qué es decir. Solo se echan a reír o no sé. Y da vergüenza. Porque tienen un vestuario donde ellos tienen que sentirse orgullosos y saber qué es lo que tienen encima, cada cosa que lleva, cada vestuario que lleva en su cuerpo. Pero no lo están haciendo, hermano. Entonces, esos que dicen que son profesionales y que tienen su doctorado, ¿por qué no empiezan a enseñar lo que es verdaderamente, lo que es la cultura? ¿Por qué no se habla de la ropa de la mujer garífuna? Baleri erügüñoun hayanuha Garinagu, o se están poniendo ropas africanas. Pero mayanuha tubéi tuagu beluba nidun tia hagudu tugia, beluba nidun tia hagudu buguya aña. Ka latilabei. Ida liña lan buga hadüga, hasta irahüñü wa hara habaña, aramuda hamuti, dan hayabin irahüñü ha, anihein lan turobuli. Ogo, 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 bani, ha, íbiri. Compartir humeinti, you know, Solano, Nolier, Marla, you know, Frederick, Jola, you know, Compa Tyson, Cristóbal, you know, María Martínez, sun gürigia compartir huméi, te gala mo masi te mala gürigia lun heihini ka lan, ka lan uwa eno lun Babakle. Aban íbiri, hime, aban íbiri, subusi ti gíbeti katei do. Samudi au, además, wau, wafagulu, wadügaba entrevista hama bi wani, wasubusi agu wóuniwagua. Noche haña, niaba dimurei luti nadügüni dentro de 3 semanas, con un hermano conocedor de lo que es la cultura vudú, que viene siendo el mismo derivado del dügü. En Cuba es la santería, en Brasil otra, ¿cómo se llama? Pero es la misma, ¿cómo se llama? Mosu wayuma halogule. Mosu wasubusi ni wanichigu lubá wasubusi amu katei. Y no queremos, pues, venderle algo que no es. Queremos autentificar la cosa como es para que la gente sepan su cultura y así sentirnos orgullosos. Hay una enorme cantidad de jóvenes ahora que se sienten orgullosos de ser garífuna, pero no entienden mucho la filosofía del garífuna, porque garífuna hasta habla. Por ejemplo, neba dimurei uguñe ladüga aban íbiri nun. Lau uguñe lan tagunfulin dise tumalali. Sedü luma gabali dan, ligía bo len gunu íbiri, pisa ladüga aban álügüdahani. Ladüga lidan chumagü labu mengei, úati tia, mous tonti tia dimurei le, un behéga garífuna, keimon lidan chumagüdün, vamos a hacer el amor, I wanna make you love. Lidan garífuna, hüti dimurei le, négati lun, dati le no garífuna numada. Lau tia filosofía, lau tia estrategia le no garífuna. Sunti lusa garífuna, lau tia estrategia. Entonces, mosu gunfuranda bani le gayara láamuga bayumaha luagu aban katei le lunti, lidan garífuna, hüti aban dimurei, lun gayara lan le gunu hadan gürigia, tabega aban dimurei hadan gürigia le hamuga. Gürigia, lamba lidaña, hüti la sandinu. So, wagoba ya liba kle, explain le bon woun luagu wanaragua, luagu ñein bon, luagu lílagu garífuna, lau de wama katei bon woun kei hamuga turbante, ida liga lan ya meiga, siempre wafidin turbante, sun buiti le lisi wama explain woun luagu yawi, tuagu ka aseto lafidiu bon, ata bo tuagu guante, yusuti buga garífuna guante, anihán lan adügale lubei ladügüni so. Máhüchü humá conectado wabei ya Babakle, gayara láamu wagunfuliruni, wasigiñoun lau dasi le, adüga aban dasi le lunti, you know, es un momento importante para que así podamos seguir con lo que estamos haciendo, para conocer un poco de nuestra historia, porque muchas veces ya nuestros ancianos ya no tienen la paciencia para explicarnos de lo que fuimos, de lo que somos, porque Garífuna siempre ha sido sobreviviente, siempre ha sido un tenaz para poder hacer sobrevivir su gente. Y por lo siguiente, mosu ti wayumahabei luagu katei le. So, wagoba ya liba Babakle, gayara láamu conectar lan wama lun wasigiruni dasi le, you know, es sumamente importante. Yo estoy muy agradecido porque una información tenaz, una información que nos va a abrir los ojos de lo que se está hablando. Feudu, bueno, que nos han, pues, lun conectar ya liba Babakle. Y por lo siguiente, bueno, ya está, ya le mandamos la solicitud para que quizás wa lani gulú, de que es un hombre eminente de la cultura y podamos seguir la plática con él. Aniha Babakle wama, luma gayara lan. Aniha Babakle luma lafuideha lan gabaligu. Layanuha. Gama lumoun mosu paciencia porque esta tecnología a veces falla. So, alguien le llamó y ahora pues estamos teniendo un poco de dificultad para conectarlo. Pues sumamente importante lo que él nos está explicando de lo que es el juego máscaro. Bueno, wagoba li ugia Babakle. Ugia Babakle, gala malichu mas explain. Nebadi muy lengu buga. Luagu los pasos, más que mente vamos a hablar un poco castellano. Pero no manda ni bigu. Belisina, Dangrigana, Hopkinsina. Luagu ti katei le. Ai, naba Babakle busentina lun ya lagaragun wamoun, so wanhanti busen wafagu lume wadügüni katei lun gala lagaragun wamoun. Ogobo humati, ogobo humati, es sumamente importante lo que estamos tratando de hacer. Por lo siguiente, pues vamos a esperar por Babakle. Ya está, ya le mandamos la invitación. Feudu, feudu, feudu. Buma ya dimurei íbiri. Okay. Ni yo al ya explain ni houn gürigia. Luagu veo bayanuha. Luagu le bayumaha. Luagu ni wasi yo ba o buma ya dimurei. Niaba álügüdaguni ladüga Kenny Flores. No, Kenny Flores, ¿qué significa el yawi? El yawi, el garífuna lo usaba, es como un ruido que confundía al enemigo, porque hacían ruido, entonces hacían ruido, pero se escuchaba por todos lados. Y eso era para confundir el enemigo y para que no sepan exactamente dónde están. Eso es lo que significa el yawi. Porque desde que tú mueves el yawi, se mueve como que si fuera campana y no, se escucha de diferentes lados, ángulos. Por eso es que usan el yawi. Ya, por ejemplo, el yawi es como un eco. Sí, eco. Así es. Entonces, esas son las cosas que está sucediendo, bueno, que está en nuestras comunidades, que está en nuestro alrededor, pero que nosotros los perdemos. Y ahorita hay bastantes jóvenes, casi la mayoría de los cipotes ahorita bailan wanaragua. Desde nuestras comunidades, desde que nace, lo primerito que le gusta a un niño es el wanaragua. Ahora las mujeres bailan el wanaragua. Anteriormente, y tal vez muchas personas no les va a gustar que yo diga eso, no se permitía a una mujer bailar wanaragua. ¿Por qué? Porque esa mujer nunca fue a esa guerra. No la permitían ir a eso. La mujer, pero sí la mujer era el valor del hombre, porque ella es la que estaba atrás, dándole esa fuerza, porque cuando venía cansado, esa mujer tenía que volver a ese hombre, revivirlo después de que venían de esa guerra. Ese es el valor, ese es el alma del hombre guerrero. Pero no la dejaban ir. Ahora las mujeres bailan wanaragua como que si fuera un hombre, pero es normal porque todo el mundo está bailando todo tipo de danzas ahorita. ¿Me entiendes? Pero hay cosas que nosotros sabemos que tenemos que quedarnos callados, pero sí a la mujer no se le permitía. El que es hombre, el que es garífuna, no se le permite a una mujer entrar a un baile como ese, lo que es el wanaragua. No se le permite. Y eso es algo serio. Gíbeti gürigia, beluti lidoun dasi le. Compartir huméi para que más hermanos y hermanas puedan darse cuenta de lo que se está hablando. El hermano Babakle está dando una explicación explícita para que ustedes se den cuenta. Saludos, Omar Suazo, Dios te bendiga. Gracias, Juan Morales. Dice Juan Morales. So, aba humada, aba salala buyagia ibiri. You know, súngua ina, aban wagía. So, compartir huméi, compartir para que más hermanos se puedan unir y puedan escuchar el mensaje y más que nada se den cuenta, porque muchos sentimos orgullosos de Máscaro, pero no entendemos los pasos. Babakle está hablando de los pasos del caballo, pasos del venado, y es sumamente importante para que la gente se den cuenta qué es lo que hay más allá, porque es un baile de guerra. Es un baile de batalla. Buma, dimo ibiri. Antes, buga, ahí, buga, estamos hablando de antes, ¿va? Pero sí, todo tiene significado. Una niña no entraba, o una muchacha señorita no podía entrar a un baile también de señoras. O ahora entran con chores. Entran, por ejemplo, yo vi en Guatemala, porque yo estuve en Guatemala y yo comparto bastante con la gente de Guatemala. Cuando ellos están en su fedu o en lo que están haciendo, no permiten jovencitas o alguna persona que entre sin falda. Tiene que tener una faldita y que le prestan para que se la ponga si quiere bailar, si no, no baila. Entonces, todas esas cosas son un respeto para volver a recuperar lo nuestro. Hay que volver a hacer esto. No solo es dinero, y ahorita hay muchos que se la pican de muy promotores, porque eso es lo que está pasando ahora. La promoción, lo que está haciendo, está jalando dinero. Y no les importa quién vaya a bailar. Antes no podía entrar. Si entraba un chumagü, tenía que ir con la líder del grupo y agarrada de la mano. No podía entrar así nomás. Ahora yo veo que hasta se sientan en los tambores cuando están bailando. Señor, eso es falta de respeto. Yo cuando veo eso, yo me muevo, yo me quito de ahí, porque soy delicado. Soy demasiado delicado con lo que es del garífuna. Pero magariabuhaña Garinagu guele, ya no tienen respeto ni sobre ellos mismos, que ellos dejan que cualquier persona le falte el respeto al tambor. Los tambores se respetan. En un tambor no se sienta, no se pone el pie, no se pone un plato, no se pone absolutamente nada, porque esos tambores son espirituales. Todos son espirituales. Entonces al tambor hay que tratarlo como tú te tratas. Si a tu cara lo tratas feo o sucio, entonces estás tratando todo lo que tenés alrededor, lo tratas así. Entonces los tambores no se usan. Los tamboristas tienen que saber eso. Hoy en día los tamboristas, viene un bailarín o una bailarina, le agarra la cabeza. Señor, pare el tambor, apáguelo y apártelo de usted. No puede hacer eso. Es falta de respeto al tamborista y al tambor. Pero más grande es el fallo, porque el fallo es falta de respeto a nuestros ancestros. Por eso muchas cosas hoy en día, voy a hablar de esto y disculpa que me meta otro, ya siempre estamos en el wanaragua, pero ahorita es la oportunidad de hablar de eso. Muchas cosas que están sucediendo en nuestras comunidades y en fiestas, porque hay cosas que están pasando en nuestro interno que nosotros no nos estamos dando cuenta, que nuestros ancestros están enojados, porque no hay respeto a ninguna de las cosas que están haciendo. Ouguba banebe weitu ya. Adügana aban ayanuni hama nibigu ya Dangrigagiñe, yara Chicago, luma nibu Rodney, tuma aban gürigia subusihabuti libe lichan Garifuna luagu átua diaü, luagu áraniguaü, luagu gíbeti katei. Ligía mema dimurei le tengubei nun, de que gáñanu lan wáugeti wama, ladüga guentó busentu waisuni aban katei kama hamuga laisuni mégei da ludin mégei o ludin chumagu, ludin mesiganu, adüga libidoniga hau manichigutiñu hara. Ani aba weremun, heremun, ka hemu baligei hala manichigubaña hagía lan ítahaña lan kei gabali ino yíbuhaña, yíbuhaña hun yidu yeguro. Lunti lan ti wayumahan luagu katei le, lunti lan lun wagagu lidoun manichi. Compartir huméi ti katei le, niduheñu, casi wadi te compartir. Son poca gente que están compartiendo. Compartan el video para que más gente se puedan unir, puedan escuchar este mensaje del hermano compañero Babakle, de que se está hablando de Máscaro y también un poco de la historia de nuestra espiritualidad, nuestros actos, que es lo mismo que pasa en nuestra comunidad. Le asügürübei Sambu, le asügürübei Triunfo, le asügürübei Limón, le asügürübei Dübu, le asügürübei Dugamacho, le asügürübei chumagüna hebelu woun, ladüga úaali inebesei luagu Garifuna lúniwagua, houn amu. Dan úa lan inebeseguaba búniwagua, úabei giñe inebe ba lun amu. Yuti ti lun wayumahan, lun wayanuhan, lun weihin woungua, wayanuhan tuma wagütü, tuma wáguchu. Ida lan buga liña san Garifuna, ya lan buga webi woungua kei Garifuna buma, ídemu íbiri. Ani baba yanu badügün hawagu buyeigu, hawagu africano, hawagu no sé, badüga anaya ba. Anihein aban katei. Dugete gíbeti narihin giñe yaba namanichun, pero ferutina humante, mosu nayanuhani ladüga anihein dan. Buyeigu. Gíbetiñu énguti buyeigu lan. Gíbetiñu énguti subudi hamá. Gíbetiñu énguti chu lan hau. Buyei, aba liabin buyei, siñati ti ladügün buyei wuribati lun amu gürigia, dan máhatiñu áhari lun. Máhatiñu lun wuribati. Anhein dan lengua áhari bun, wadügaali le, wadügaali le, ígirabei Bungiu lun, furumiñeti lengua áhari bun, Bungiu lun gamanihei lan lau, ladüga hagía badügei katei, mama buguya. Ladüga ida lumuti áhari Bungiu. Guele ma, ni Bungiu midan hamali gürigia guele. Sun hengu gürigia guele, magia negra, magia blanca, magia negra, magia blanca. Lidan lani Garifuna, lanichugu Garinagu, úati katei burí lira. Buyei, lisubudi buyei, ligía dan labuyeihan gürigia. Según te níchugun fe. Menguba nate buyei nan, mama buyei nuguya. Dan labuyeihan gürigia, furumiñeti buga ladahóunua lun buyei, laramudun. Ondura giñe hayabin neihin guele yahaña buyei Nueva York, le yaha lan libugu, maramudun giñe, pechuhali hau. Hay psicología, señores. Uno puede estudiar a la gente y uno puede hablar de más. Gánati giñe lichahóuniwa bun gawenedu ba, ladüga anihein lichugúniwa bun lidan buwenedu, lun bariñagunibei, mama luagu buyei lan mura. Le buyeibei, dan ladügün buyei katei, márügüdünti buyei seinsu lau lúhabu. Mosu inebe lan seinsu lira lun. Dan héngu lun lanügüni, pero luma ni liabin gürigia íchigibu. Feudu, dügüya katei luma Babakle. Pero wasigira, wasigira, ufena ugia lila lumeko. Ha agubuhabaña, hou hagüdübaña seinsu, ladüga lidan lichan Garifuna, magüdü lan buyei seinsu. Ida walaba rida bíchigei aban seinsu lun buyei. Luagu buga le layanuha Babakle, so wagoubahali luma London wamo, lun wasigiruni dasi le, aban katei semeti, aban katei le lunti wasigirun ayumuha lun fenerali lidan aban ayanuhani guentó, ladüga Babakle aban gürigia hímeiti, aban gürigia weiriti hawahan gürigia lun. Entonces, mosu paciencia. Lúmagiñe lan wagunfuliruni dasi le. Y no estamos hablando máximamente, cambiamos un poco a la parte espiritual, a la parte ancestral y a la parte, pues, de nuestros jefe espiritual que tiene un consenso con la espiritualidad y que ellos no cobran, tiene que ceder una donación, una aportación a un jarro hecho de, ya se fue el nombre de ese árbol, y es ahí que se, you know, deposita esa aportación. Y es sumamente importante eso. Vamos a esperar por él para que él vuelva a conectarse con nosotros y así continuar. Es sumamente importante. No hemos terminado con las cosas del máscaro y vamos a seguir, vamos a seguir. Yo creo que es sumamente importante seguir estas pláticas con personas conocedoras de nuestra idiosincrasia como garífuna, porque muchos de los problemas que se están dando en nuestras comunidades es por falta de respeto que hemos tenido a nosotros mismos y a nuestros ancestros. Y no, yo no voy a decir que practico el musulmanismo, o practico el judaísmo, el cristianismo, o el budaísmo, o algunas religiones. Tengo que entender mi idiosincrasia y de ahí hacer la partida para que así podamos hacer la que queremos hacer. Ya volvimos a mandar la solicitud para Babakle, que le entró una llamada para que él... Ok, buma dimurei íbirina, niha ya va a explain houn gürigia, dügü alan buga yanu le, luagu buga oubei bayanuha luagu buyei, luagu mama lan mosu luagu buga buyei, de que bawa lan buyei, hulili gatiñe, wadimalu giñe, nigarawa giñe, Belisi giñe lun ñahoun lugia lan lafuhan mutu, y amu dua lan buga aban buyei, le lunti ligía lan. Buma dimurei. Ya, aba bürübunu seremei tu Solano Noel. Lun Solano Noel y también a Zulma Bermúdez. So, seremei, seremei luagu héiyagüdüwa guentó. Bueno, le bawengubei ábuti, nuhá buri sun katei to, mosu léiyahúniwa libudubu Garifuna lun gawara lan wárügüdaguya woungua. Néngubei lun wárügüdagun woungua ladüga heneimeti warihini hamuga wageira, nayanuha luagu Sambu, hamuga Sambu gürigia, heneimeti hayanuha irahüñü chumagü. Dan bachülürün lidan amu fulasu, hayanuhati chumagü, hayanuhati Garifuna. Mayanuhabana luagu amu hageira gürigia, buidan le afuna amu hageira gürigia. Heneimeti hayanuha irahüñü chumagü. Agübürigu mahaña hayanuha, iseri irahüñü gua le, mahaña giñe hayanuha Garifuna houn harahüñü. Dan hayanuha houn harahüñü, lau blagiadi. Úaali inebesei. Ligíati sun lira, níbugaña, mosu wéiyahani, luba lan wéiyahani, ladüga nihán sun katei le lubá wayanuhabei, safagu haña wayunagu, hama hagürigia. Ábaya katei lira subudi wamuti anihein lan wuribati. Gíbeti wuribati wadan. Meihinbaali giñe abuyeihani ka. Meihinbaali dügü. Kei lubéi hamuga beihini dügü, hadügüni, ladügüniwa dügü gua le kama le hamuga. Bueno, bürübunu seinsu porque furumiñeti, mosu tafayeirun buyei. Dan tiabin buyei aguburaha, está cobrando 100 mil, 600 mil dólares. Anihein tiabin, bueno, 600 mil, perdón, lempira. Dan tiabin buyei está cobrando 5 mil dólares, 8 mil dólares. Ligía taguburaha buyei, taguburaha nege buyei guentó. Houdin luagu lira. Ligíati guele, gíbeti katei laramudagu Garifuna. Tote buyei, butón bu buyei, la tiabin agarabagua lun houn tánigu. Dante hayabin tánigu, aba hagudin tuagu henga lau tabiñe lau lati, pero mengu tumuti te ka lan tadagubei. Agayuhatiña tia hara, fásitiña tia. Pero tónigu hamutibu dan tónigu bani. Italianti. Entonces, hara wamadagu, wagübürigu. Subudi hamuti ga lei bagubei, mosu inebe hamau, mosu inebe hamau. Be manebe áharigu houn ira, houn gürigia guentó. Hasta mafia éibagua wageira geba, hanufudeti houn irahüñü gua le. Éibagua mafia. Imi lagili mafia. Léibugu wéyuagu, mama léibugu áriebu. Ladüga áriebu héibuga harahüñü gürigia guentó. Méibuga haña wéyuagu. Entonces, habati láfuridu mafia wéyuagu. Mafia wéyuagu lagayuhagua le wageira, magayuhahali áriebu. Magayuhahali áriebu. Nihán buriti sun katei le, wafeidiruniña tima, le tima, lisumudun lani Garifuna. Ida lubati wadüga lun lira lun hamuga wadeiruni? Mosu wayabin wagarahani, wéiyahani hátima. Hátima gawara hamuti hóufudahani, ladüga hínsiñegili hageira houn. Ánheinti, pero heneimeti ti héiyahúniwa chu tau, ladüga nefurendei lan, ladüga ne nun laba gárada luma toubaú luba, luagu negebuga subudi lan belú lan tidoun tuweinamu luban furendei. Úati subuditi hawéi wayunagu, úati subuditi hawéi áharigu, ladüga hara, úhamuti wafurendei woun, úhamuti le wasubudi woun, sin wabelurun tidoun furendei. So, gawarati giñeti wafurendei amu katei. Ligía nibu, ligía. Gawara lan giñe wafurendeiruni le wuribabei, ladüga gíbeti líburu guele lau chu tau, lau libido anigau. Gawarati giñeti wasubudiruni tura. Anhein bálügüda iseri irahü guele ka lan áhari wewerugunabei, ibidiñeti weweruguna houn. Ibidiñeti weweruguna houn. Ilebunati weweruguna, hagíati abeluhabei lidoun wabuyeihani, dan anihein lan aban buyei, furumiñeti abelu ñein weweruguna. Ladüga weweruguna lira, ligía baufudaha sun libidiu aniga au lun buyei lira. Ánheinti ígira wagüda buyei lira lun. Explain bei san weweruguna houn, ha ibidiñebei lila weweruguna houn. Espíritu maligno. Son unos espíritus malignos, pero son espíritus lado de por ahí, de, nagahamo, voy a decirlo más o menos así, de África, hamuga. un lado así, o de Haití, viene, es un espíritu maligno, es un espíritu vagabundo que anda por todo lado. Entonces, donde encuentra un hoyo, donde ahí lo aceptan, ahí se agarra. Que hay muchos espíritus malignos. Esos son los que le enseñan esas tonterías a la gente para que aprendan eso. Entonces, danti bafurendeiruni lira, entonces los áhari dicen no, porque ellos te prueban, porque son pruebas. Entonces ellos entran. Entonces después ellos se van apartando, los nuestros se van apartando y te dejan porque ellos no tienen que decirte a ti que agarres eso, que no agarres eso. Tú tenés que tener el cinco sentido de decir no a esto. Ellos van a estar ahí cerca por cualquier ayuda que tú necesites. Entonces, quien ordena que podés agarrar o podés aprender un poco o dejes que escuchar a ese espíritu maligno son tus seres. Sí. Son tus seres que te dicen, pero la gente lo que están haciendo es aprenderlo. Entonces muchos dicen que son buyeis ahorita, pero lo que aprenden son libros. Es que son cosas de otro lado. Hay una cosa, hermano, íbiri, que hoy por hoy hay un afán. Hablaba con un economista, conocedor mío, you know, Baharuti. Ligía leñagun nun, nibu liña nun: mama tia seinsu wébuna, es el mejor, mama tia ligía katei, sun ti libelu, destruí wayali tia sun katei, destruí wayali wabagei, destruí wayali ubóu, destruí wayali wageira, destruí wayali sun katei luagu seinsu. Lun hamuga la práctica wamá katei, lunti gürigia wamá. Lun wígirunu gürigia lau lani ugulenduaü, lun wígirunu gürigia luagubei lafiñen. Lun wéitimati hamuga aban inebesei luagu katei. Que, por ejemplo, tú decías algo. El garífuna tiene un enorme respeto por la madre naturaleza. Para cortar un árbol, sabía que ese árbol ya no iba a retoñar, por lo siguiente tenía que recortar, pero tenía que sembrar otro. Ya labu lile meme lan Garifuna, luébeli. Y el hermano David Suazo, compartan, compartan el video, también a Ingrid Gamboa, a Rey Ingrid Gamboa. Ruiz, you know, a Leonardo Solís, you know, fánreingua huméi, fánreingua huméi katei le ya lun masi Garinagu lun harihini, wayanuhaña luma buga, luma íbiri Babakle luagu wanaragua, wayanuhaña guentó hawagu buyei, wayanuhaña guentó luagu meingua lan wahüñü Garifuna. Añein, añein ñühüñü ya mei, tugóu badügüna, bayanuhaña tuba íbiri. Le tena ba houn tuagu haban, muna Garifuna. Bóuguti, meingei, labu murusun chumagü. Pero tuagu muna Garifuna, heintu ya. Aban wagatina, wagatina de duna ida, ida niuma, naganbali heinu ha Garifuna. Hagu houn ya mei, o guentó, por cierto, lun meingei le bieti, womuseti ligía ba la explain wamani houn wahüñü. Ñühüñüti ha creer hamá de que son afroamericanos o que son afrodescendientes, desconocen totalmente. Hablaba con el hermano Rodney, aban wügüri Belísina, Núñez, ligía le gunua ni lan baba yahüne ge ya lisaani aban lamulen, aba lan hebelu áhari luagu, enuha lan Garifuna, enuha lan lau Garifuna. Mabusén lan buga le lúguchi yahü le lafiñen hawagu áhari, ladüga buga cheinhali lila lidoun amu ugulentu. Ya era un hombre cristiano y no quería creer en los ancestros y por lo siguiente era un pérdida de tiempo. El hijo murió. Después volvió a atacar a una hija. Después él aceptó. Tuvo que aceptar porque si no, la vida de él estaba en juego. Buma dimurei, íbiri. Ayé, reiti guele, por ejemplo, ni aban dimurei bariñagun luagu árani, que vas tocando tema y voy agarrándola. Cuando vos cortabas, danbo houdin Garinagu ariha árani árabu, ayanuhatiñu luma wewe, wewe, katei le híduru lan yebe, mosu buga hayanuha luma. Ani lubéi aban gábanun buma, chubei lun. Lun gawara lan bátügürüni lila, le lunbei badügüni, lun gawara lan bóudin adügei árani ligía. Ayanuhati luma, enga bumuti lun, ligía lárani, beibuga lébuna murusun gueina lárani, lárani Garifuna lun gawara lan bagani. Ladüga íderagua lumutibu, ladüga wínwanti te híduru lira. Kei wínwan lan, ítara liña giñe laganbun. Houti ladüga gurati duna, houti múa. Ítara liña aban katei. Así es de que gíbeti katei, gíbeti katei hamuga lunti laríahouniwa, lunti layanuhóuniwa luagu, lunti labürühóuniwa luagu. Nugía, mosu habürühani ha subudibaña. Ladüga katei íchahúati tia. Ladüga aunque mosu subudi nani katei, siñati nadügüni. Ladüga mosu abu ladügüni. Ladüga dan hagaaniha áhari, ñǘdüntiñu áhari lumoun amu gürigia. Ladüga ítara kei basandirun reiti guale, beibuga lumoun aban gáraniti. Anihein madei bumuti buyei, ligía buga badeirun amu gáraniti. Entonces, busentibu ti idiheruni mo badeiruni ladüga gáraniti giñe ligíati, mámati luagu, mámati wengu luagu siñagua hamá hágüta houngua, wayanuhatiña luagurügü Garifuna hamuga tia. Pero ya hingeti gawaraguati houngua, mosu boudin lidoun amu fulasu lun badeiruni barani. Anihein wuribati madei bubei lidan bageiraguanaü. Te lidan buriti katei lira, so uha mutigia tia áhari, üma lira bun lun boudin éiyaagua bungua, hagíaba tenga bubei bañahun, o hagíaba ínchaha bun lun boudin yágüta. Añahein giñeti gürigia subuditi houn, meihinti houn, meihin hamuti áhari, pero sandi hamuti. Sandi hamuti. Lawadimaridun áhari, léibuga aiha, niha sandi, binarü te lachubara, álügüdaha, dánte bachülürün lumoun buyei, éingarügali bun niha ba badüga, niha ba badüga, niha ba badüga. Pero biná lachubara áhari lumoun amu áhari, lumoun ya amu áhari, lun hasubudiruni kátima lan lébunabei bisandi, lun gana lan bareidagun. Ítara le lawadimaridun áhari. Pero ánheinti maturiaha wabani wani, dan neingu mafurendeirun wamani, lun mariaha wamani, makutaha wamani, wámagua furumiñe, ñéingiñe wakutahei lani amu lun wauba lan wareinserei wani, mareinserei wabani. Mo wakutagun wau furumiñe. Le lánibei Garifuna gíbeti limini. Anihein buga aban dimurei leingun David Suazo Martínez Linares. El dügü es de la religión del pueblo garífuna. Claro que sí, wani lira. Eso no lo podemos dejar. Pero ¿qué es lo que pasa? ¿Qué bariñagei? Hayeinira gürigia. Hayeinira, ñéingiñe hamarasuha. Ladüga añaha tidan ligilisi, añaha dagua amu katei. Iyereutibu houn. Luma giñe babelun tidoun ligilisi, mabusenti lun babelun tidoun ligilisi, hagumesera achuragua aban. Mítarati. Amule ñein, Garifuna. Lunti wígiruni katei. Busentibu bayanuha lumoun íbugañein le. Maganbun lumutibu. Ígirabei. Adügabei le lubéi badügüni. Mámati bígiruni lun lidin. Pero íyegorügüba lun. Ladüga mosu ligíaba lan íchigei dan, o íchigei üma, lun gawara lan babelurun lumoun lun bafadarun luagu. Guale hayeinirubaña mabusentiñu ni lun heihin amu gürigia luéigiñe mayeinirun hamá. Busenrügütiña tidan hamá ligilisi. Aba habulidagun hawéi hagübürigu. Aba habulidagun hawéi harahüñü. Aba habulidagun hawéi hamulenu. Aba houdin hawéi gueregu. Ñeinti wabulidagun reiti guale. Lunti wadügüni lira, gánti hayeinirun. Pero mabulidagun hamá halíagiñe lan hayabin. Leti adügübei habulidaguña luéi le halíagiñe lan hayabin. Adia, ndo ligíati mosu lubéi wéiyaaguña woungua lun wagiribudagun, ladüga ha wamagiribudagun wárigoun, halíabafuna wébeda. Wóunweguba, ha subudibaña murusun, ábati herederun ha chúbaña au, porque chútimati hau, ha lubéi herederun. Todo es por tecnología. Ani aban, ani aban dimurei le, aban íbiri nu, yibu buga le nu, nibulianu. Luba defendei, wéitimati tabidiu nigadü au, hau wánigu, luéi lun lachúndun hau. Ladüga gíbeti te katei le lunti súdini lan lun Garifuna tuagu. Aban dimurei lianu. Dabéihini cheinda lachülün ya Meriga, o lachülün ya nimuti, léngubei le, léngubei le kei le aubei. Lachülü africano, a los hermanos que están en Nueva York, están en otros estados, que, you know, ven la movilización, por ejemplo, el mismo mexicano, que la mexicana habla el castellano a su hijo tal como es. Pero wagía busénti lúmagiñe ñéingiñe liyahü, oh, nóudahaña mégeirun le gayara láamuga, niába le mégeirun, niába le áuga wéyu hougani, no, óudahabei banichigu lúnbaña, gayara láamuga subusi lani katei kei le áubei. Añahein fiu ñahuñu numa, hóuchatina, idagadaanina, dan nachülün múnadoun, nayanuha lau Garifuna dua houn, nayanuha lau le lunti gayara lan. Wéigini, wéigin tapou, wéigin hudutu, wéigin le súdini lan. You know, méigintiwa libidiñeguni gau, bueno, ni éiginibei, ni áboagubei, ni ábeiga. Úati le no, malamatina, no, beiga, ladüga beiga, ladüga nuguya dimurei múnada, buguya beiga, ladüga nuguya óuahabei, deme bawayadu, le bawayahani bibagari, buguya lubéi bawayahani bibagari. Guentó, beiga, éigini le múnada, ladüga ligía katei. Compartir huméi katei le niduheñu, wayanuhaba luagu le sun ibagari, gumesetiwa luagu wanaragua, wáuhali wa nibu Babakle aban explain woun, deme bame wagumuchun, licha aban le explain woun luagu meme wanaragua, gayara láamuga fuente humani ka luagu wayuma. Guentó, wayanuha luagu megwadiwa lan Garifuna, luagu árani Garifuna, luagu uguleñadiwa Garifuna, you know, conozco muchos hermanos compatriotas que tienen diferente denominación. Por ejemplo, todos los viernes llega un grupo de muchachas a mi casa que son mormonas y que me venden una historia repetitivamente, repetitivamente. Y lo primero que les digo, respeta mi cultura para que yo sea garífuna y después ser mormón. Me dicen, no, tiene que ser mormón, después ser garífuna. No. Primero, el árabe es árabe, el judío es un judío. Por lo siguiente, no me pueden vender una cosa que no es, conociéndome como se llama. Entonces, tengo un proyecto para en estos días hacer una lectura y un estudio de la Biblia exactamente como es. Porque los mismos mormones me dicen, no, no creas en la Biblia porque la Biblia está dogmatizada a través de muchas cosas. Han cambiado muchos versos a la forma dominante del blanco. Los mismos blancos lo dicen. No es mi palabra, es la misma palabra que dicen los blancos. Entonces le digo, es la palabra de Dios. Sí, Dios habla a cada grupo de personas según su idiosincrasia, según su conocimiento y según la forma que ellos pueden entender de qué se trata. Porque todas estas cosas a veces, cuando nuestros hermanos, hermanas se vuelven religiosos, porque no son espirituales, religión es otra cosa, la espiritual es una cosa muy diferente. Ume dimo ibiri. Nihaba álügüdaguni ladüga David Suazo Martínez. Katei lan áharibei, gubidabei, hiyuruha. Esas tres preguntas son bien importantes de aprender. Katei áharibei. Katei áharibei, katei gubida. Gubida es la religión. ¿Ok? Bagubidaha. Es la religión que está dentro del dügü, porque el dügü es el santuario, es la iglesia, esa es la casa donde los gubidas, donde se va a hacer el gubida. ¿Ok? Áhari son los seres. ¿Ok? Áhari son los seres. Añahein ti hiyuruha, hiyuruhati hameme bigüriga, hiyuruha casi viene siendo casi hameme bigüriga, pero anihein lubéi giñe lobe bárüguti. Lobe tobe bagütü, que tú nunca los conociste. Nunca, pero de repente se te aparece un espíritu, nunca lo conociste. ¿Ok? Entonces vienes y ese espíritu se hablas con él. Supongamos que hay palabras que no conoces en garífuna ni qué significa, ellos te empiezan a enseñar esas cosas. Para cuando entren los áharis, entonces ya las cosas tú ya vas conociendo y los áharis son los que completan las cosas. Esos son los que están más arriba de los áharis. Hagíati mañuba hawéi áhari. Entonces, si nosotros preguntamos, a menos que yo esté equivocado, que me diga alguien, tal vez yo esté equivocado, bulieigua nali, si conoce esa parte, tal vez estoy explicando mal, pero ese es mi conocimiento. Y son cosas importantes de conocer. ¿Ok? Porque hubo alguien que hizo un libro, no voy a mencionar el nombre, habla de ese libro. Bueno, lo puedo mencionar, que es Crisanto Norales. Habla de, ¿cómo es que se llama el libro? Los pasos de los, algo así. Bueno, es un libro que él hizo, que ahí explica parte de lo que es la cultura o lo que es la religión garífuna. Ok. Ese señor escribe eso. Y al principio yo no le ponía atención, una vez me puse a leer ese libro y dije yo, pero este... Y son cosas que es bueno aprender, es bueno conocer, es bueno saber de eso, porque él sabe bastante. A veces uno dice cosas, bueno, soy una persona que digo yo que no le caigo bien al señor, pero sí le doy su crédito al que se la merece. Y en ese libro, en ese, creo que el primero o el segundo libro que él escribió, en ese libro él habla de la espiritualidad, y sería bueno que buscaran ese libro para conocer un poquito de la espiritualidad y que conozcan qué es áhari, katei lan áharibei, ka lan hiyuruhabei, ka lan dügüboun, y alguna, ka lan áharibei, dügü, hiyuruha, son tres cosas diferentes. ¿Ok? Y si hablamos de las maldiciones que hay en nuestras comunidades, que está el mafia, que está el úfiñu, que está el, ka liri le ñǘrübei úbugu, duende, Ah, duende, anu duende. Lubeiga sucia, Aniha, anu aniha, lubeiga, aniha faya lándanu. Faya lándali, que faya lándali, keimuti luagu barana, anu, aniha lubeiga, ka liri sandi le líchubei úduraü le, ni abiti ni chiwa, pero luma agaga, agaga, hani? Ajá, agaga, hani, sun lira, luagu úduraü, katei lira. Esas son las maldiciones que están dentro de nuestras comunidades. ¿Ok? Gibeti, gibeti, gibeti katei le, sun lira, le abin, lufie amu, lufie gürigia. Ese es otro. Todas esas cosas hay que saberlas y alguien tiene que hablar de eso. Ok. Pero que luagu úfiñoun, busén weina luagu úfiñoun. Yiba buga nagaya le limun, dan lubaragiñe lóunwen aban gürigia le hamuga aban gürigia sasa hamuga, aban gürigia le subusiti, aban gürigia le lunti ligía lan. Ligía aban tariñagun mutu, neta úfiñoun, o neta lutu lóunwen. Yuguti wa katei nogu ya hegili tia, móunwengili la. Sadiwati nege le hilaali, luma le móunwengili. Sadiwati. Ai, ani aban dan nibugiñoun nan nariñagun nungua. Adan wi funa sedü, widü giñoun. Fueseti laburigadun. Aban nun nebelu houbei tugia naganbun. Aban nebelun múnadoun. Like nebelu ge lafidiu mutu, lafoun mutu aban, kamuga aban bulou, aban patá luagu bena. Pero míchuti nun nadauni, like aban nouñu. Like funa nouñu, aban funa minutu like, lubá liuouguni na nidabagu, lubá naganbun tauha nagütü, pero tuma ba nagütü naumuga. Ka me tu sandi funa weya mutu to, weya mutu to, bueno, aba naganbun, no, pues, katei le, aba nebi, ana dan fubuliña tau, aba nahi ichunu, aba tebi tau, go, tenga nu, bagütü bida úfiñoun ya hon tiano. Neinga tu mama, gíbeti le nun luagu úfiñoun, busén neihin úfiñoun tiña nun. Ladüga aganba nan buga, dan lagaliuhan úfiñoun, yafanega tumuna. Tega nun máfuidaba, ladüga anha báfuida, badua luma katei láfubadibu tiña nun. Pero nahati, laba liwei nesiu, lugala náfuidun. Busén neihin úfiñoun, busén neihini. E no, tega nun máfuidaba. Porque sun buga nibagari le, máihin nufi me nibagari. Entonces, busén nebote neihin úfiñoun le, pero mahati wáwaiya mutu náfuidun, luéi nebote ladungu numa, luéi nebote lafuina. Ume di mo ibiri. Ayé, ladüga no, úfiñoun te fásiti te úfiñoun. Ida te lawadi moudu úfiñoun, éibaharügü lumutibu tia úfiñoun. Amu te léibahadibu mafia. Amu te léibahadibu úfiñoun. Adia. Sun burí katei tura. Ánheinti duende dan barihini duende léibahañanu libagasu. Barihibei lau lubunidi. Danti barihini faya lándaali, lilusute faya lándaali. Lifokote, lebege, lebehani, ka lila? Lilaiti. Lilaiti yete dísege, fureseiti faya lándaali. Pero ayanuha aniheinti faya lándaali, ayanuhaali hama gürigia. Subudina gürigia le ayanuhaali faya lándaali luma dururu lei lanüga alíabi. Dan layanuhani nun neinga lun toligi bata luéi lira. Bueno, pero ítaga meme, átiri gürigia lafeidiragüdün faya lándaali. Átiri heligeti wéiyaasu. Anihán hamuga sambu gürigia, nayanuhaña lan sambu gürigia. Bauheñu muti chumagünü libeya sambu gürigia, búnagua hagía muna, búnagua hagía sun la, dururu lumuti faya lándaali hawéi. Barü lumuti hawéi. Ladüga beya lani gaburemeti beya. Ítara kei gabureme lan giñe wageira. Ítara kei gabureme lan duna. Ítara le gabureme lan sun le wageirabei. I gaburemeti wageti. Antes buga ha wabu no gua, tahabu no gua wagübürügü tabu, tubadu aba woi, tigutu wewe sun. Gamafiatu te faluma wewe tura. Aniheinti madügüti wuribati bun. Aniheinti ladügüti wuribati bun. Sun burí lira iseri irahüñü wele ligía neu bebu máfuiduhali lan mafia wéyuagu. Ni úfiñoun, ni mafia, ni, bueno, ata faya lándaali ka ladagubei. Dísege lasügü wele, ladüga beya buyanu irahüñü áriebu. Ya. Ni abu kadehu. Marihin dibu kadehu wele. Dise like kadehu. Ladüga lumu anihi kadehu wele hilaguaña hamu aburubunu irahüñü wageira. Átiriñanu lílana nageira casi hiñariñu, tima ha lárühabaña mafia. Hárüha, lárüha, hárüha. Áhari gu bóugudigiñe. Añaheinti áhari wani, ba gíbetiñu ti áhari. Añaheinti áhari bóugudigiñe, danti tiabi somu áhari. Aniheinti tiabi amu áhari bóugudigiñe. Hay áhari africano, hay áhari, bueno, de toda parte del mundo. Ñéingiñeba hayabin, aba habadüleru burí wau. Hagía ti hara. Gíbeti sandi guele hanügün, hádanña warahüñü. Lidan tima lilülüni au le wéigubei ibagaribei guele. Ibiñeti houn anhein bei hin somu irahü. Beihini según buga lülüti lau, pero anihein dagaguarügüti luagu. Héngati hagübürigu, no, ítara liña le, no, maía hati lárani. Antes buga haganihúati lun irahü. Lúmagiñe lagüriahoun irahü buga aganihúati lun, adügǘwati árani lun, adügati, areiseti tumuti úguchuru. Guele irahüñü, reiti guele maganihúali houn. Hagía ganihúa houngua, pero touti video niga au. Mítaratiti. Guele, wabagari guele ida luba hun nagía títame, bueno, wagía waweiaduña, wagía waweiaduña. Pero busén nadüga néingu aban katei bun, ugueti cheinihe. David Suazo. Cheinihe, ni nara tia cheinihe tengo todo, porque ahora hasta usan boot, niha numa ya ve. Pero eso lo tengo, no es porque lo tengo, porque simplemente es porque me gustó la madera y es de caoba, aba níchuni ya. Ti hibi aba níchuni ya, pero hati banani, pues. Esas muñequitas. Hagete adügagüdürü numuti de Honduras. Aban te gürigia adügübani nun. Aba ne udu busene dusu muñeca. Tun nisani. Añaha sun tumuñeca nisani ya, añaha ya muna. Aba geti nadügü fiu, bián wanaragua. Anihati aban ha lídangiñe wanaragua le. Gíbeti katei asuseredu wageira. Létima lunti wadügüni, íbugaña, lun wariñahan lárani wasandi, porque mama lasandi aban, wasandi súngubei. Réiti guele lidan meme gágamurubei hiba tia Facebook guele hageindagun warahüñü lidan abinahani. Hayabin ha wageiragiñe lau bürübünu gudemei. Hachülüra ñahun lun hamuga hadüga aban, hayabinrügü ageindagun. Habagari lira. Pero mama lun wageindagun. Busén níchun aban dimurei houn wagürigia, lun ha New Yorkbaña, aika wana lubei hachülürün New York 18 lidan hati le. Aban weyu wándaradi. Yarabaduti wa Casa Yurumein. Ñeinba wadüga, ñéinbadina ayanuha luagu fiu katei le asuseredubei nun yagüta Hulíligati, dan furisunrugu nubei. Wayanuhaba giñe luagu ida luba lan hamuga anhein gawara lubéi wóundarun, wagía Garinagu, sin weihini hayabun amu óundaraguni. Le wabusenrubei lun wóundarun ida luba lan wóundahan o wadügün lun wareidahan seinsu, lubá furumiñeguarügü wuribu libe le asuseredubei nun ya Hulíligati. Furumiñeguarügü. Íchiga lun somu íchügüdinaü tidan patronato, lidan duna, lidan sun buri katei le lun gawara lan léiyahunuwa, lun lasubudirun ida luba lan wíderaguni íchügüdinaü le, ladüga katei le mítaragurügübei tia. Réiti guele nageira Sambo Creek, nayanuhabei giñe yágüta, busentiñu hanügüni Sambo Creek. Réiti guele añaha lun hagidaruni beya, lun hagidaruni bián wadunari, luma lun hagidaruni wawübu. Wagíameti mosu me wafayeihan lun wabelurun béyabu, fayei wagíame lun woudin éiyaha aban wewe árabu, fayei wagíame lun wabelurun lidoun wadunari, fayei wagíame luagu wadunari le lunbei wátuni. Nagunbirahañanuti Sambuna, mámarügü Sambuna, houn sun gürigia ladüga ligía meme wabei tuabu bes. Réiti guele Honduras, Sambo Creek tima lébunabei ladüga gálidi buga le ñeinbei, saini lumutu bagarata, fiu lumutu. Lun giñe lagu hunuwa iwiyei Sambo Creek. Hagidaruni crematorio le Ceibabei lun hachülüni Sambo Creek. Gíbeti, gíbeti, gíbeti lunti nayanuhani houn lílana nageira. Nagunbirahañanuti ha mama Sambuna lun hachülürün, ladüga lachülüba Sambo, lachülüba giñe lidoun amu hageira Garinagu. Sunti lira wasandi sungua luagu. Wadügübei le New York 18 lan hati le. Bueno, lárigiñeme 18, 19 yágütaba nati Houston, Texas. Noudin áfara murusun paranda ñein, áfara ñein hama, íchiga murusun idiherini houn iduheñu yágüta. Bueno, nadügübageti aban damuriguaü giñe Houston, Texas, bián damuriguaü Houston, Texas, hama meme, aban hama Garinagu wáladigu, hama fiu, leti aban damuriguaü hama meme, tuma aban óundaraguni, fiu gürigia ñein busentiña hayanuhan numa luagu meme sun katei le éibaagubei hageira Garinagu. Mámarügü Sambo, mama wayanuharügü luagu Sambo, wayanuhaba luagu sun hageira Garinagu. Pero wéiyahaña giñe ida luba lan wíderagun wámagua lun gawara lan wíderaguni wageira, kátima lan katei. Nuguyati, kei subudi gíbeeli lan násügürün. Anihein subudi numa lun wíchuni houn wagürigia, lun níchuni houn wagürigia, ida luba lan wageindaguni libudabu wageira. Ladüga sügǘ naali, rama naali Sambo Creek, subudi numuti ida luba lan wadügüni lun wageindaguni sun katei lira. Ligía nebe, ligía, ligía. Thank you waña bun, thank you waña bun luagu sun ayumahani le luagubei wayanuha guentó, ladüga lababei gei. Ani aban dimurei le aban níbu Teófilo Lacayo, un eminente también en la comunidad garífuna de Limón, de que la tierra, que la mejor universidad es la vida misma. Por más que pueda salir del Harvard, de Yale, de USA, de todas esas universidades grandes que están, o de Cambridge, que está en Inglaterra, o hay una que están abriendo ahorita mismo en Dubái, que va a ser una de las mejores universidades del mundo. Pero la mejor universidad es vivir, experimentar y puedes contarlo a tus seres de lo que tú viviste. Y le aba babade, nibu, ligía ibagaribei, ligía lidisebei katei. So, thank you, waña bun, luagu sun le bayumahabei, ladüga gíbeti Garinagu se han conectado, han compartido este video, me ha edificado en un contexto cristiano, evangélico, religioso, porque es la verdad. Me ha hecho crecer muchas cosas. El hermano Babakle es un diccionario, es un libro andante, y por lo siguiente, ayumahati walú hachülürün este día en Casa Yurumein, igualmente a Houston, para que puedan escuchar a Babakle, para que hagan preguntas a Babakle, para que Babakle hable, para que Babakle lo puedan escuchar. Y no, ha sido muy, muy, muy interesante, muy productivo este video, y por lo siguiente, pues, aban liwan bunibu, aban liwan abiniruni, lun aban liweirin katei le lunti ligía lan, wanhá lidan aban iseri iyumu, káfuna lanüga iseri iyumu le woun, guentó, guenó ya Meriga, nibu Babakle, wanhá lidan aban katei, daugu liña lubenei me úei, ha gürigia ha esibihabei seinsu luma giñe úei, guentó, mesibihabañu hani seguro social, hani pensión, hani food stamp, hani sun bei katei to, guentó, ladüga daugu liña. Entonces, mosu ti wayumaha luagu Garifuna Duáü. Ladüga Garifuna Duáü buga, anhein idü Babakle éseniha libesina nugia, líchubanu. Niduhe ligía, líchubanu. Nudi hau gáraba, nachuga aban yuga, aban fagudia. Nóunahaba biama úhabu lun, aban úhabu lun, ya láamu leigi hau lifamilia. Ladüga anihán buga Garifuna Duáü, le buga nege, le buga leinragubei íbiri houti le nun, de que mama lan seinsu duáü mehoraba libagari, ligía lan gádürübalin sun katei. Éibaagua liri gürigia, bula inventaba el sistema capitalista, éibaagua liri nuéi, guentó, uno de esos europeos que, pues, inventó el capitalismo y de una manera adaptamos el capitalismo y que nos está jorobando, nos está jodiendo la vida y que de una manera u otra tenemos que emigrar. La miseria que el también gobierno hondureño no hace, que Babakle fue víctima de eso, que quisieron amedrentar a Babakle y hacer infinidad de cosas, estuvo en la cárcel y un hombre que ha sobrevivido, las palabras de él son sabias, las palabras de él es porque la ha vivido, un hombre que fue presidente patronato de la comunidad garífuna de Sambo Creek, porque el garífuna somos unidos, de una manera u otra, siempre hemos sido unidos y siempre seremos unidos. Buma íbiri, buma íbiri. Ya, íbugañaun, so, aban dimurei beingu guele, busenna neingu houn lílana wageira Sambu, Honduras, le muti, he muti Garinagu. Kei reiti gala wele, awanhein lan lidan aban murusun ítaga lun weigua du súngubei lítima wageira, láutima wageira. Aban mábuiga lun Félix Gamboa luma Eduardo Ballesteros, buribu niseni. Murusu gali, ladüga le, ladügüba uruei, ligía ladügüba lun wanuraha luéigiñe wamúa. Lun wanuraha luéigiñe wamúa. Dan nurahadiwa luéigiñe wamúa, aba lanügüni meme wamúa wawéi, ligía ladagubei uruei, reiti wele. Mégeiti lun wáfuridun, pero mégeitiwa giñe lun wagiribudun. Ya. Anhein magiribudun wageiroun lun wíchuni erei houn ha ñíbaña, lun lasubudirunu luagu gageiragüdiwa lan, lanügüba uruei wageira wawéi. Kei ubei neingi bun, reiti wele, Sambu gürigia, bián lidunari, libeya luma árabu. Gama numuti proyecto ligía nuhaburugu dan, ligía rama numuti. Reiti wele. Ligía mosu lubei houdin gürigia ya 18 lun néinguni houn, ladüga busenna lun hálügüdaguna, ladüga gíbeti katei lunti nóunabuniñu lun giñe hasubudiragun houngua. Reiti wele uruei fiu lan lugarada. Ok, Félix. Reiti wele fiu lugarada to lun gawara lan lagidarunu lageira Sambu luéi. Saludo especialmente para mi hermana Alonso Zapata. Awanha yagi. Ítaga liña katei le. Ánheinti madügün wamá íbiri, ligíati nagunbirahabaniñu Sambu gürigia ha hínsiñehabuti hageira houn. Bagíbetiñu hínsiñeti hageira houn lúnrügü houdin, nayanuha luagu nageira. Lúnrügü houdin, lun hadagun libidoun nigau. Gíbetiñu giñeti hínsiñeti hageira houn lun hídehan. Ibidiñe nun ka lau hawagubei Sambuna guele, mabusotiñu hídehan. Mama nun hadüga wuribati. Hadüga wuribati hawougu, ladüga reiti wele múa. Deregetina múa. Houn Sambu gürigia, ígira hamuti hamúa, aba hígiruni, hanagiñe chumagunu hawéi. Derege numuti híbiri, aba halugurahani hamúa. Ida lubati wageindagua múa, houn lirahüñüna wageira, hagübürigu meme éinguba houn, ígira bei le, higabu ñahoun Merigoun, nanügadibu ñahoun, dan hanügüni ñahoun Merigoun, añaha ayahuaha ya, hawagu, ladüga amu hamene ya. Adia? Tóugiñe me wageira furumiñe, houcha maiduba lan wídeha, wíchuni le wánibei houn wagürigia, ladüga gíbeti katei wamegeirun yágüta. Kei ubei neingi bun, nuguya, dan furisunrügü nubéi. Anihán, te heyegun gürigia dan negu dan furisunrügü nubéi. Vamos a estar en Casa Yurumein a las 6, de 6 a 9 y media, o a 10, creo, 9 y media, 10, según nos dijo Suma. De la tarde. De la tarde. Sí, sí, 6 de la tarde, porque la vez pasada lo hicimos a las 3 y no llegaron gente porque era demasiado temprano, pero esta vez lo vamos a hacer desde las 6 hasta las 9 o hasta las 10, creo que se va a hacer. Porque queremos dar esa información y es una información bien importante, es necesario, y a mí me gusta hablar. Yo soy una persona de guerra. Yo soy una persona que, este, no me gusta estar hablando así, así. Me gusta que las personas pregunten y me miren los ojos si en verdad estoy diciendo la verdad o estoy diciendo mentira. Lo que está sucediendo ahorita en nuestras comunidades es lo mismo que está sucediendo en Sambo Creek. Así que quedan invitados todo el mundo, si es posible, los líderes, los que dicen ser líderes en sus comunidades, que lleguen y que conozcan la verdadera realidad. Núñez y Chicago, ya Chicago, dice. Nibu Romney, dügütün aban labu nege badüga dagagüdütü wéitu houn wanigu. Oh, ok. Ayi, luma wügüri wadügei. Ay, yuma. Entonces, la realidad es esa, hermano. La realidad es que si nos soltamos un poquito, nos vamos a quedar fritos. Todas las comunidades están así. Ligía meme asuseredubei ya Dangriga, nibu, ligía meme asuseredubei ya Wadimalu, ligía meme, you know, ladüga la corrupción, ne aba dimoi lau belengue ruerei, Seine Bight, lau gaifu na dua, la corrupción, beluhali wábiñe. Nege wábiñe hasta dentro de nuestras comunidades, ya la corrupción existe hasta en nuestra familia. Porque el capital... Ajá, bueno, dime. Pero una de las ventajas que tiene Honduras, que tenemos nosotros, que tenemos un documento. Según nos dicen en Belice que no tienen documento. El que quiera su tierra, le dan su tierra para hacer su casa. Pero si él falla, no lo limpia o no sé qué es lo que pasa en Belice, algo así, le vuelven a quitar lo que tiene. Y si la corrupción está, más fácil se lo quitan, pero a nosotros no. Nosotros tenemos el derecho de pelear. Tenemos un documento. Ese documento nos lo dieron, nos lo dio el gobierno. Tenemos una personería jurídica donde podemos pelear como representantes, podemos pararnos enfrente del gobierno y pelear. Porque si tú conoces las leyes, siempre necesitas de un abogado. Pero también si tú la conoces, tú puedes defenderla por mientras consigues un buen abogado. ¿Ok? ¿Cuántas cosas no defendí en Sambo Creek como representante de la comunidad? Cuando me tocaba ir a Ofraneh, yo iba a Ofraneh. Y cuando no me tocaba ir a Ofraneh, no iba a Ofraneh. Lo que pasa es que la gente de la comunidad le da todo el peso a esa organización. Y no podemos darle el peso a esta organización porque nosotros estamos constituidos. Pero sí es importante estar a la par de una organización como es Ofraneh, porque es la única en estos momentos que defiende las comunidades garífunas directamente. ¿Ok? Con ellos es que yo he tratado más con esto. Con Odeco tienen el conocimiento como abogada, en lo que tienen abogados, entonces nos dan un abogado, o si no viene la abogada, tiri, bulieina lubei tiri, Zulma, no, Zulma no, la que era esposa del señor presidente Céleo Álvarez. Karen, Karen Vargas. Karen Vargas, ok. Karen Vargas. Entonces, ella nos ayudó bastante, pero cuando se trata de ir a defender, entonces nosotros siempre estábamos con Ofraneh, porque Ofraneh siempre, la gente de Ofraneh, si no, cuando nos íbamos a mover, íbamos en bus y todo, güey, bugadügüle, bugadügüni. Pero ¿qué es lo que está pasando? Que la gente dejan el caso, dan luhali, dan garabaguali, ligía güey ajaniñu, lubida, lubida, lubida. No, tenemos que estar investigando qué es lo que está pasando en nuestras comunidades, porque si no lo hacemos, entonces ese es el problema que va a suceder. Por ejemplo, lo que está pasando en Sambo Creek, eso sucedió prácticamente en menos de 1 año, durante yo estaba en la cárcel. No sucedió en los 8 años que yo estuve. ¿Me entiendes? Ok, hermana, saludos, que la pases bien por ahí, ¿eh? Entonces, eso es lo que está pasando. Entonces, son cosas que tenemos que buscar unión, a pesar que hay organizaciones, pero las comunidades. Porque yo siempre he soñado de que en una pelea, así como se hizo conmigo, que fueron de Río Esteban, de Nueva Armenia, Corozal, la gente de Sambo, vinieron gente de Belice, vinieron gente, yo creo que, no sé, bueno, lo cual que había tanta gente que no me di cuenta, no sé de dónde, simplemente me contaron. Así quisiera yo que llegáramos para defender a cada comunidad garífuna, que vengan todos. Un bus de Corozal, un bus de Limón, un bus de otro lado, que vengan y vamos a ir a pelear por esta comunidad. Porque así mismo se va a necesitar la ayuda de esta comunidad para ir a pelear los problemas de esa comunidad que está ayudando, que vino a darnos ayuda. Esa es una unión. Y eso es lo que tenemos que hacer. Pero ¿cómo podemos hacer eso? Nosotros aquí, nosotros aquí, los grandes líderes y organización, que se forme este grupo para buscar cómo obtener dinero. Y ese dinero tiene que ser para un propósito, el propósito de defender a las comunidades garífunas que el gobierno esté violentando. Nihá, so, y es fácil. Voy a dar una facilidad más o menos cómo podemos hacer eso. Pedirle a cada comunidad, una comunidad no puede dar 100,000 pesos, no. Pero si nos comprometemos a dar dinero mensual, 40 dólares aquí, mensual, cada comunidad, si sumamos ese dinero al año, ¿cuánto estamos teniendo? Cada comunidad, no cada persona. Prácticamente le estamos pidiendo un centavo a cada hijo de la comunidad. Un centavo. Entonces nosotros vamos a progresar. Yo estoy dando esto como una idea porque es importante que nosotros hablemos de esto, pero no lo podemos estar hablando así como estamos tú y yo, tenemos que hablarlo en grupo. En grupos. Y que se comprometa la gente a este compromiso, pero ¿quiénes? Pero ¿quiénes pueden obtener eso? Nosotros. Wagía meme. ¿Cuántas comunidades garífunas hay en Honduras? 42. 43. Ahora dicen que 50 y 50 y 50. Iyeeni lira, marasualugu lira, me va a mandar 50 y pico comunidades garífunas. Marasualugu lira y punto. Pero no vamos a abordar ese tema. Ligía, ligía nibu, ligía afiñetina anhein le wadügübei achülüragüdati bürübünü katei, uban luagu nugudi, lidan bürübünü katei le bugati, le bidiabei nun uban luagu nugudi. Tenki nia bun, houn sun gürigia ha, kasi danti gürigia aganbahatiwa lidan aban katei, o to kasi 18, bürübünü Garinagu, compartir huméi video le, gayara lámuga ha mafudiu dagia hawadigimari, o másan hóungua limutu, gayara lámuga léihini me ayanuhani luma Babakle luagu wanaragua, aba wagumeserun adadihei katei, ayanuha luagu ñeñe, ayanuha luagu árani, ayanuha luagu le susedebei wageira guentó, ayanuha luagu bürübünü katei, so súdiniti lun gayara lan compartir wamani, gayara lámuga bürübünü Garinagu, danme 18 lidan hati le ya tidan luban Casa Yurumein, lun me gayara lan hachülürün, anibu hayarabaña Nueva York, Korosalina, ha Pintouna, ha Sambo Creek, ha yárabaña Armenia, ha yárabaña Río Esteban, ino gayara lámuga hachülürün ha Limuna, Triunfuna, Bahamana, ino sun gürigia hachülürün humá, aganba humá Babakle. Danme lachülürün ya Houston, gíbetiñu San Juanna ñein, gíbetiñu giñe Limuna ñein, gíbetiñu giñe La Juana, gíbetiñu giñe Santa Fena ñein, gayara lámuga waganbuni. Ladüga aban buga léingei le susedebei guentó yara Sambo Creek, ligía meme susede Duka Machu, ligía meme susede yara Bahama, ligía meme susede yara Beidiu, ligía meme susede lidan sun wageira. Pues ida wabei lidan aban óundaruni, laba buga léingei, lun me gayara lan wíchugun 50 fiadü luagu irumu, ka aüdü, lun gayara lan wóundarun. Wéibei yebe wawanserun, gayara lan wíderaguni patronato, gayara lan wíderaguni gürigia ha lunbei háfaagun luagu wageira. Entonces, ayumuraguati houn súngubei lun waganbagun, lun wéihini katei le. So, tenki nia bun, tenki nia bun nibu, tenki nia bun luagu dimurei le, lunti sandigua wamá woungua ligía lan añahein ha igual, saminugutiñu, ayanuha luagu ugulentu, ayanuha luagu sun luéi katei, aba uguri le sigüha luéi sun luéi katei, le ayanuhaña woun kei buri wamoudi a una universidad. Es lo que Babakle nos ha explicado en esta tarde. Babakle, buma, dimurei ya lámuga, dásile. Bueno, lun aban dimurei nege bun, seremein bun luagu sun, luagu dimurei le, luagu murusun dan le bálügüdagubalina luagu éibaaguni le, bíchugiñe dan nun lun nayanuhan luagu gíbeti katei, másudigiati ladüga siñati nayanuhan límifedu ladüga wanügübei 10 irumu ya. Pero furumiñeti dimurei, bueno, lun houn wagürigia lun hálügüdahan luagu wanaragua. Tuagu hadaüragun wagübürigu, wáguchugu, wagütünu, sun adaüragun, tuagu hadaüragun, bon, ka lan tilabei. Lun hasubudiruni ka lan éibaagubei wanaragua, gíbeti labuse, lunti loufuduni, ibidiñeti ka lan loufudubei ga wanaragua. Lunti wadeiruni lira, bueno, mosu wálügüdagun, wasandiragun woungua furumiñe kei Garifuna luida luba lan wéihini libudabu Garifuna. Busén nan nóunaha aban mábuiga lun Bilo López, el pintor de ahí de Nueva York, un gran señor pintor, y busén nan níchugun seremei lun, quiero darle las gracias por haberme escogido para darme el primer regalo de sus pinturas, de sus primeras copias, que él me entregó aquel tiempo, que hace tiempo no sé nada de Bilo López. Y estas son las copias, las primeras pinturas, las primeras que él hizo, las primeras copias, que yo llegué a su casa un día y me las regaló, me las entregó. Nos veníamos conociendo y son los regalos que él me dio. Y tengo más regalos ahí que él me dio, entonces quiero darle las gracias a él públicamente y espero que algún día nos encontremos, nos volvamos a ver. Tengo como 20 años de no ver a don Bilo, y espero que él esté bien y bien de salud. ¿No? Y gracias, gracias, gracias a todos por darme esa oportunidad y seguimos en la lucha. Así que los esperamos en Nueva York el 18 en Casa Yurumein a las 6 de la tarde. Lleguen temprano para que así tengan más información. Seremei. Seremei, seremei nibu. So, thank you waña bun, thank you waña houn sun gürigia ha yegubaliwa. So, amu yalime weyu lun gayara lan wayanuha luagu sun katei, siempre Babakle va a estar abierto para poder hacerle preguntas. Y quizás dentro de unos cuantos meses, hoy casualmente Radio Wagía está cumpliendo 7 años desde que nosotros confiamos en nuestra comunidad, estamos teniendo tremendo desafío con las autoridades que quieren que nosotros tenemos que pagar impuestos, tenemos que pagar infinidad de cosas, porque nosotros nos convertimos en auditores sociales señalando las cosas que no se hace, y a los políticos, clase política mediocre que tenemos, pues no les gusta y por lo siguiente pues caemos mal. Pero estamos en la lucha y todos los días hacemos la lucha para que la reivindicación de nuestra cultura, de nuestra idiosincrasia como garífuna. So, thank you waña bun nibu, a Babakle luagu bidani, y siempre vamos a estar en contacto, hermano. Y aban ligía salúdagü houn sun bánigu, houn sun iduheñu Garinagu ha yegubalin rabán weyu le. Gracias, gracias. Seremei, seremei, seremei houn wayunagu lun Súnti Gabafu lidan sun katei. All right, okay. All right. Okay.